Nagok nga purok kang Barangay Bomba, may matahom nga ginharian. Matahom indi lamang ang palasyo, kundi pati pumuluyo kag palibot kang reyno. Dya, napun-an kang marimasa nga kakahuyan, mahumot kag preska nga kabulakan. Huni kang kapispisan, daragkul kag magagmay nga kasapatan. Nagaalingawngaw sa adlaw nga tanan. Dunang manggad kag palibot maamligan, agud kang tanan mahamut-an. Dupoy-dupoy kang amihan, nagapaumpaw kang ginakapoy nga kalawasan. Bisan pa ang masingkal nga baratyagon, ginapabugnaw kang maramig-ramig nga tuburan. Daw paraiso ang katulad kay ang katawhay kag ang kabuganaan nagaluntad. Bisan diin ikaw maagto, ang tanan mainabyanon kag maabihon. Dya tanan tungod kang huwaran nga leader nga sanday Mister United Nations 2018, Kurt Daniel H. Albenio kang Colombia, kag Miss United Nations 2018, Cody Kate B. Vallarta, sa kabubut-on kang Argentina. Sa mga tinuig kang andang pagdumarahan, sa katawhan sanda nagatatap, sa kaaraydan kang tanan may pag-ulikid, kag halos ang tanan wara ginakulang. Sa pagsugidanon kang Mister and Miss United Nations 2018, sanda nagpamat-od nga tion run agud ang setro kag korona itugyan sa mga kauturan nanda. Kag ang andang misyon sa pagpauswag kang ginharian natuman na. Si Mister Kurt Daniel H. Ardenio kang Colombia, kag Miss Romy Kate P. Vallarta kang Argentina,